Aja maram akha chi khikhala jilaga, shorkar wui akhava hi khayāshi phungra da Romans chapter 13 verse 1 li Paulna kapikahai. Tharnaoli kachungkha lei. Kha Vareshibingwui kaikham kahaiya akha chi aja arei kathei. Hi Paulna Romans chapter 13 verse 1 li, "You must respect those in authority." Shiyan chikān ain kasinga akhava pangshap khaleibingli nathumna khayāshi phungra da Paulna hāngkahai hi Vareshibingwui kaikham kahai aja arei kathei kaho hi samphanga. Chiwuivang eina Jishuna rā, Caesar wui chi Caesar li milu. Prohowui chi Proholi milu. Give Caesar what belongs to Caesar. Give Caesar what is Caesar's. Give God what is God's. Varewui chi Vareli milu. Khayākashi kaho hi, awungabing hi, ain kasinga pangshapli pai khalei, leida khaleibing hi, non-Christian ngasāsāra pai. Kha athumli khayākashi miphunglu, aja arei kathei ot chi sālu da hāngda khaleiya Vareshi ithumli, hithāda hāngkahai lei. Vareshibingwui aja arei katheiya Vareshi yurna. Kakathumali, ina arui tor, iwui ningli kakasā thāda, matui, nathumli machukngarumngai chi hi. Chi khikhala jilaga, aja arei kathei kaho hi katharna, holiness katharna. Ina hi, ishi hi, rākada khaleibingli machukngarumkhangaiwui vang hi khanganingna. Kathar kaho hi yāmkha masāi. Tharda okathuiya mi hi ringrarmati chai. Tharda okathuiya mi hi thihairarmati chai. Ina shapshi di ina kyangbing hāngkahai chi pāki. A holy life is worth living and dying. Tharda okathuiya, thasāra, ningra, manglāra, otpamlila, tharda khaleiya mi chi ringrarmati chai. Thihairarmati chai. Khiwuivang khala jiakha kathar kaho hi hiyākha kashung. Pascal, French philosopher, mathematician, Catholic wui writer, pa hina hāngkahai chi, achonnang thuikahai, ilungshong khunao Baptist Church wui jubilee ina teomeikha awui hi pāngai lei. Okathuili khangama kasā ayur kathum lei, greatness, the order of greatness. Kahaka khangasāwui ayur kathum lei da pa